Ah, video mata. Ah, video. No, cameraman pata. Ayo, champion. Ora buta, ora ya. Iya, ini itu balance mun tunge, akhirnya tua. Ini tuh tamu terus. Mungkin semua tuh. Apa masih ah? Kata oi muka dulu. Pak, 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 nurun, nurun, nurun. Kau, dia mau ikat.